Kơ hŏč ƀuh bi mdê jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê tơpul, anak čư̆ čhiăng khăp iêng. Rơhĭn drei ƀăng bi tôm hlăm dua ngăn đei, snăn, hlăm mrâo adiê mngač, snăn. Snăn yơh rơhĭn drei mâo klei mĭn kơ klei blŭ drei bi tôm dơ̆ng. Ơ jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega drei. Lu mnuih drei ka si ngă arăng pia Aê Diê. Drei ƀuh mơ̆ Aê Diê? Snăn. Jih jang drei, drei gao hŏng kơ drei ƀuh. Drei thâo kơ klei ñu hrih mjing, dôk ñu yơh anăn. Anăn jing klei čĭt nik, hlăm hdruôm hră ñu klei ñu blŭ leh. Klei phŭn dơ̆ng, klei pô hrih mjing dơ̆ng leh. Snăn ñu pô ñu, ñu hrih mjing, drei ƀuh mtŭ, ƀuh mnăn, ƀuh yang rai, ƀuh kyâo mtâo ñu yơh, pô hrih anăn. Ñu yơh anăn. Leh jih jang hlô mnơ̆ng hlăm dliê tlô. Čư̆ čhiăng drei mtâo êa ksĭ. Kăn hŏng ƀuh êa. Leh hĭn mnuih kmưn. Mơ̆ng ñu yơh, Aê Diê. Snăn sa čô mnuih drei. Si ngă ñu pia jih jang mnuih soh leh ăt tơl mâo klei ƀuh kơ Aê Diê ôh. Hlăm Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 14 ñu čih leh anăn. Jih jang mnuih soh leh ăt, jih jang mnuih klah ƀơ̆ng leh ăt, sa čô mâo rei, kăn mâo rei. Jih jang mnuih soh leh ăt tơl mâo klei ƀuh kơ Aê Diê. Ƀuh yơh. Snăn hĭn drei thâo kral Aê Diê, drei kral Khua, Khua Yang, drei srăng thâo wĕ kơ Aê Diê. Aê Diê dôk hlăm drei. Aê Diê dôk iêu drei. Aê Diê kui drei. Aê Diê čiăng ñu čiăng drei blŭ hrăm hŏng ñu. Si čiăng blŭ hrăm ñu, dôk hrăm klei blŭ anei. Klei ñu blŭ anei yơh, jing boh blŭ anei, jing klei boh blŭ mơ̆ng Aê Diê pô. Anăn jih jang drei dlăng klei blŭ, jing sa čô drei blŭ hrăm hŏng ñu leh. Ka snăn. Snăn sa čô hĭn. Si ngă mnuih, jih jang mnuih tar ƀar ñu ngă soh leh. Čiăng dah, đưm ai drei, eo đam drei, thăng thăng kơ blŭ, ñu gưt hĭ kơ ala, mơ̆ng gưt kơ Aê Diê. Anăn jing klei soh ñu jŭt nao grăp čô drei. Ñu pia lai, msĕ si Covid ñu lai lah. Ƀiădah dưi ƀiă Covid, ƀiădah klei soh ñu lai. Ƀiădah hlei čiăng ti gơ̆ng tlăk klei soh, mơ̆ng mâo dưi gưt tlăk tơ̆ng kơ, knŏng Khua Yang Yêsu. Snăn hĭn lah, lu mnuih klei ñu mĭn hlăm boh kŏ dlô ñu, ñu ka mâo klei ngeh, ka mâo klei mngač ôh, ñu ăt tŭ măt, Yuăn pia không có trí thức, không có nhận thức, amâo mâo klei mĭn, amâo mâo klei thâo săng ôh, hlăm boh kŏ dlô, ñu dah ngă, drei amâo mâo điêp ôh, ñu dah drei amâo tui klei ôh, drei amâo mâo klei gưt ôh. Ya, snăn. Anei jing drei luč klei jhat kreh. Leh anăn sa čô anak čư̆ čhiăng Dega drei lu mta klei mgao. Drei pia anăn, sŏng plŏng kơ blâo kčao lăn. Blâo kčao lăn leh sŏng plŏng êdi. Mâo ƀiădah klei čiăng drei mâo ti lăn pia thật sự khôn ngoan. Kơ anăn drei amâo mâo. Amâo mâo. Klei êdu, klei ŭn, leh klei thâo ngă jăk, thâo bi mpŭ ti khăp, ăt dơ̆ng drei amâo mâo. Knŏng thâo ngă roh, klei čŏng, klei ăl, ñu leh anăn. Yang jhat leh anăn. Dôk hlăm kŏ dlô Aê Diê klei mĭn. Rơhĭn, anôk bi kƀĭn, jĕ giăm. Ñu kăn leh nao bi kƀĭn. Ñu kăn leh nao bi kƀĭn. Ñu leh anăn. Yang jhat leh. Klei kdŭk anei, klei kdŭk anei, klei tluh, klei ƀô̆ anei, ñu leh. Hlăm anăn leh ñu. Klei êmuh arăng, klei ung arăng, ñu leh anăn. Klei tluh tŭ anei, klei tluh anăn, čiăng klei mdrŏng, mdrŏng, ñu amâo thâo hlăm mdrŏng ôh, jih jang yang drei. Ñu dôk anăn tăp anăn, ñu dah drei amâo ngă tŭ anăn Khua Yang Yêsu Krist hlăm ai tiê drei. Drei phải jŭm anăn Khua Yang Aê Diê, ñu hlăm ai tiê drei. Dôk hlăm ai tiê. Brei Yêsu Krist jing Khua kơ drei. Yêsu Krist gai drei, pô mgăt drei. Đa leh čar ih kơ ƀuh Aê Diê kơ đăo. Hlei pô hrih kyâo, hlei pô hrih mtâo. Snăn hĭn yang jhat ñu bi mĭn hlăm kŏ dlô klei mĭn. Leh yang sat, yang mtâo, yang tŭ anei. Anăn amâo mâo yang, hoàn toàn không có yang. Amâo mâo yang, anăn jing yang. Dôk hlăm ñu klei soh anei, pô bi mjing kơ ñu. Ngă lu mta yang jhat ñu, ñu pia kơ jia dơ̆ng mơ̆ng đưm anăn. Mơ̆ng đưm anăn, ñu pia anăn, mơ̆ng tŭn ơi dê eo đam. Anăn jing tŭn ơi dê eo đam, tŭn ñu, ñu mâo dĭp ôh, Aê Diê hrih ñu, hŏng ƀĭng anăn dĭp, anăn ngă ñu. Ƀiădah leh jăk Aê Diê. Drei mâo Khua Yang Yêsu Krist jing Adam kal dua. Anăn jing ñu djiê ti kyâo bi kal biă lŏ tĭt. Klei ƀiădah arăng čih mơ̆ng êlâo leh. Mơ̆ng đưm mơ̆ng đă leh êlâo leh. Mơ̆ng Aê Diê čuôt Adam Êwa leh. Anăp anei srăng tăm pô pơčah kơ. Anei rin drei ƀuh Khua Yang Yêsu Krist. Pô dôk gŭ ti ngŏ Aê Diê ñu srăng lŏ hriê dơ̆ng. Snăn ñu srăng hriê. Anăn drei dah čar drei knang kơ drei hră drei amâo mâo dưi. Dah drei knang kơ Aê Diê, pô jing khua drei. Đang klih, đang čuôt. Ti anôk ênao bi mguôp, nao bi mguôp, ti ƀuh ti ayŏng, ƀuh ti adei, ƀuh ti phung dĭng buăl mă bruă Aê Diê, drei mâo klei bi mni, bi mkuan, ƀuh čiăng yơh atăt drei klei ăt bi nang. Anei čĕ sĕ răm pia, êlan ƀăng jang kăm ñă, jleh săt nao ƀăng jang prŏng, leh ngă tui sĕ leh răng. Ih mâo răng hĭn, phung Negra, Negra hĭn. Sŭm ƀah đa mă kriăk mă, ao ƀah pal mă kriăk mă. Bruă ñu yơh anăn, ñu klei mĭn ñu, ñu yơh anăn. Mâo djŏ klei mĭn mơ̆ng Aê Diê mơ̆ng Yang Mngăt Jăk. Đó là ñu pia công ty của thiết kế của từ Satan, không phải là công ty thiết kế từ Chúa Giêsu. Brei bĕ, brei mĭn, brei ti lui knuih ăt prăk ti mrâo. Leh dah ăt tơña ƀaptem. Bi mdjiê hĕ knuih ti anăn, knuih ti anăn. Brei kăn mâo klei lŏ pŭ Aê Diê. Drei mâo klei khăp, drei mâo yuôm ăt sĕ sĕ kơ teh anei. Yơh pia lŏ klei sa Spidey anei. Snăn, hĭn lu snăk. Dlăng ƀă YouTube, dlăng ƀă video, dlăng ƀă tăn, ƀăng măng. Ti ƀô̆ ƀăng măng, ti ƀô̆ anăn ñu leh anăn, ñu leh dôk pran leh ñu anăn, ƀă điện thoại leh anăn. Anăn, dah ih đăo Aê Diê điện thoại ih đăo. Lu čih tu. Dah ih đăo Aê Diê, leh anăn bruă ih ngă ih đăo. Yang ta tŭ ih mâo, ya hăng ih, ih pơmyơr. Ih pơmyơr ih mă tŭ anăn ih čuă phung bi mdĭng kơ ta. Anăn tŭ amâo mâo luč ôh, phung ih tăm tai amâo mâo luč ôh. Arăng hĭn bi tŭ pơ čar Thái anei. Amâo mâo huĭ ôh. Amâo mâo huĭ ôh. Dah arăng bi mtlaih, bi lač jăk Aê Diê. Dah arăng, dah Aê Diê bi mtlaih mĭn bi nao, hlăm čar tlei tŏ ăt mĭn ăt. Dah amâo dôk trei ăt mĭn bi mơak. Mơ̆ng ih kơ Khua Yang dah pĭt Khua Yang mơ̆ng mlan kăp. Ƀiădah mnuih dah amâo mâo hdĭp nanao kơ ta. Aê Diê lač, rơ̆k krô mnga dliu, ƀiădah arăng srăng mă êwa ñu tuč, ñu luč trăn yơh. Msĕ si mnga lah, msĕ si rơ̆k, guah khăt, tlam ñu dliu krô yơh, ñu đŭn msĕ si pui. Tơ mơ̆ yuôm ƀă. Tơdah arăng hĭn brei ti duah bĕ anôk bi kƀĭn, duah bĕ anôk bi mguôp, duah bĕ klei hriăm. Duah bĕ čiăng klei kâo hluh tơ̆ săng. Tức là klei Aê Diê blŭ, ñu pia klei atăt, klei ktrâo lăng msĕ si bản đồ. Arăng hĭn tơ ih nao, ih thâo ih hriăm ƀă bản đồ. Yuăn pia là bản đồ. Ƀă điện thoại anăn. Mâo anăn ứng dụng anăn. Mă ñu ih thâo lăng ih ti tơ ih čăm tơ dôk ñu anăn ih nao đăp ñu, ih nao truh mơ̆ng tĭt ñu anăn. Mâo dleh, ih ngŭk klei knhâo knhăk. Tơdah ih mâo hriăm, ih mâo thâo ih srăng wơr lăng. Anăn, klei Aê Diê blŭ, tơdah ih hriăm klei Aê Diê blŭ. Si ngă Aê Diê, si ngă Yêsu, si ngă Yang Mngăt Jăk. Čiăng Yang Mngăt Jăk ñu dôk hlăm drei ñu gai, ñu čiăng jŭ hlăm drei, ñu čiăng nao mŭt drei pioh mmông wah lač. Snăn. Ñu pŏk pĕč mui bi mni lač jăk Aê Diê, đŭm kŭ jih jang, phung găp djuê, anak čô Yang Êga drei, hlăm jih tep anăn. Amen.